Hallo aula, woo jeit et vondoag? Soo, mien Nomen es Utje Fäa un wie sent nu bie Wäakj sas un ekj well vondoag mol de Bibelvarschen läsen un metdeelen. Soo, wie doonen dit Buak derchgonen, 50 Doag, un de, ea wie seenen un Moot toospräakjen oppgonen. Soo, välmol Dankscheen fa jie waut aula aunhorchen. Wie seenen waut Gott ons to sajen haft. Ekj jleich Gott sien Wuat bloos jreslich sea. Daut es soo sea, sea wieetvoll. Doa sent soo sea väl Vespräakjen bie, waut Jesus haft fa ons, waut Gott ons haft vesproaken un woo hee emma doa es fa eenem un woo hee eenem, bloos mol, bloos soo wundascheen. Soo, Efeesa 1, Varsch 17 un 18: Omdaut de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de Voda von de Harlichkjeit, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Openboarunk jäwen en de Erkjantnis von am un de Uagen von jun Vestentnis toom Licht brinjen, daut jie weeten, waut doa es de Hopninj von sienen Roop un waut de Rikjdom von de Harlichkjeit von sien Oafgoot en de Heilje. Soo, doa sent soo väl Varschen, waut doa sent jejäft worden fa dise beid Varschen. Soo, ekj woa dee lang nich aula äwaläsen, oba ekj woa dee aula en de Video, daut aula haft jeschräwen. Soo, wäa emma doa en well, sikj daut aula selfst äwaläsen kaun. Ekj well junt aula sea toospräakjen, daut jie daut doonen. Dan Gott sien Wuat es bloos wundascheen. Daut eenem bloos sea Moot toospräakjen un eenem sien Jeist un Hoat, wiels, jo, Jesus säd, eena läft nich von Broot auleen, von Broot un Wota auleen, dan sonda von daut Broot von Heiljen Jeist, von daut Wuat Gottes. Soo, Efeesa 1, Varsch 3: Jeloft sie Gott un de Voda von onsen Harn Jesus Christus, dee ons jesäajent haft met jieda jeistlichen Säajen en de himlische Städen en Christus. Näakjstet es Johanes 20, Varsch 17: Jesus säd to ar: Foot mie nich aun, wiels ekj sie noch nich noppjefoaren no mien Voda, oba go no miene Breeda un saj to an: Ekj foa nopp to mienen Voda un junen Voda un mienen Gott un junen Gott. Daut es, woo Jesus krakjt wia oppjestonen von doot un woo dee no Maria kjeem un räd doa to Jesus en dän Goaden. Un hee säd to ar, see sull am nich aunfoten, wiels hee wia noch nich nom Voda jegonen. Nu, opp eene aundre Städ en een Prädja, dee deed daut mol dit utspräakjen. Un daut moakt mie soo Senn, daut moakt mie daut gaunz kloa, wiels waut dee to Maria säd, dee sull am nich aunfoten, es wiels dee wia noch nich nom Voda jegonen, dee haud daut heilje Bloot doa noch nich bie de Metleidens-Sied, de Mercy Seat, doa bowen em Himmel, wua dee, daut Bloot woat, Jesus sien Bloot woat hanjestreit ver Gott, daut hee daut sien hanje sprinkelt, hee streit. Wan jie dan em Oolen Tastament daut läsen, woo dee deeden Opfa deenen un Opfa moaken, daut Tempel, woo daut jebut woat un aules, daut es, soo aus daut em Himmel es. Un daut wia een Väabilt von woo daut wudd woaren, wan de rajchte Laum, Jesus, es wudd komen un fa aulem stoawen. Wiels daut Bloot von Kosen un Beesta, dee kunn nich Sinden vejäwen. Soo doawäajen musten dee emma wada jieda Joa Beesta opfren. Un nu eemol wia daut rajchte Laum jekomen, Jesus, daut wia gaunz heilich, daut Bloot, un daut wia dee, waut aules erfelt haud von de Jebooten. Un nu deed hee daut Bloot doa bie Gott, daut han, daut Gott daut seenen deed, daut daut Bloot es utjegoten, daut de Sindenschult fa ons es betolt. Wie un dee, waut aun Gott jleewen un han ons bekjieet to Gott. Soo daut es von waut daut doa räden deit. Soo Psalm 24, Varsch 7: Moak de Puaten wiet op un häw de eewje Däaren huach, daut de Ierenkjennich nenkomen kaun. Daut rät von wäa de Voda es. Daut es de Ierenkjennich, de hechsta Kjennich, Kjennich von Kjennichen, wäa Gott es. Un dan Varsch 10: Wäa es dis Ierenkjennich? Soo hia froagt daut, wäa es dis Ierenkjennich? Opp Enjelsch sajcht daut, who is this God of glory? Who is this King of glory? Un dis Kjennich von Ieren, soo daut no Ierenkjennich, daut es de Har, dee aules rejieet. De Har es de Ierenkjennich. Un Psalm 29, Varsch 3: Dän Harn siene Stemm es äwa aulet Wota. De harliche Gott rummelt, de Har äwa de groote Wotasch. Soo Jeremia 2 Varsch 11: Daut een Volkj äaren Gott veleet un no eenem aundren jinkj, daut kjeen Gott wia, un doch haft mien Volkj daut, waut an harlich muak, vetuscht fa daut, waut kjeenen Wieet haft. En Reema 1 Varsch 23: Un haben de Harlichkjeit von dän onvejenjeljen Gott vetuscht met daut Bilt von däm vejenjeljen Mensch un de Väajel un veafeetje un kjriepende Tieren. Soo, doa rät von de Menschen sajen, doa es kjeen Gott. Un soo, wan de Menschen sent sajen un vetuschen, daut daut fa aul von je Tieren, fa Tieren un bäden Tieren aun, enstäd dän Gott, un Gott jeft dee dan äwa nu en. Soo daut es fuaz de näakjste Varsch, Varsch 24: Doawäajen haft Gott an uk hanjejäft en de Lost von äare Hoaten en Onreinheit, soo daut see äare ieejne Kjarpasch veronieren. En Aposteljeschicht 7 Varsch 2: Hee oba säd: Mana, Breeda un Vodasch, horcht, de Gott von de Harlichkjeit bejäajend onsen Voda Abraham, aus hee en Mesopotamia wia, un ea hee en Haran wonen deed. Doa bejäajend de Gott aul Abraham. Un daut es von waut daut doa räden, woo hee dän doa bejäajend deed. Ieeschte Korinta 2 Varsch 8: Dee kjeena von de Rejierende von dise Welt erkjant, wiels wan see dee erkjant hauden, wudden see dän Harn von de Harlichkjeit nich jekjriezicht haben. Soo, doa rät doavon, wan dee daut jewist han, wäa Jesus werkjlich wia jewast, wudden dee dän nich jekjriezicht han. Soo, dise Varschen, dee räden noch emma, wäa es de Voda? Soo, Efeesa 1 Varsch 17 rät je von dän Voda. Un dise Varschen, dee doonen uk krakjt erkjläaren, mea un wieda erkjläaren, soo, wäa es de Voda? Un es daut nich bloos wundascheen, wäa Gott, dee ons Voda em Himmel es? Un dan Jakobus 2 Varsch 1 sajcht et dit: Miene Breeda, habt dän Gloowen von onsen Harn Jesus Christus, däm Harn von de Harlichkjeit, nich met Aunseenen von de Persoon. Hat een woaren Gloowen, nich bloos soo daut jie junt soo doonen fa jewesse Menschen: Oh jo, ekj pauss hia mank, ekj sie uk een Christ, ekj sie uk een woara jebuarna Christ. Un dan mank aundre Menschen: Oh jo, no, no, ekj doo uk nich soo jearn. Daut sent je aul soone äwajeschotne. Soone Menschen sent sea jefäadlich. Soone Menschen es daut needich opptopaussen, wäajen dee paussen aulawäajen mank. Dee doonen sikj hia soo, hia paussen see mank, dee doonen sikj doa soo, dee paussen doa mank, dee paussen aulawäajen mank. Soone Menschen, dee de Bibel nant opp Enjlisch hypocrites, Heichla. Soo, Openboarunk 7 Varsch 12. Un säden: Amen, Säajen un Harlichkjeit un Weisheit un Dank un Ea un Macht un Krauft to onsem Gott fa emma un emma. Amen. Un jo, ekj saj uk Amen. Woo wundascheen. Woo wieetvoll es Gott oba nich. Woo wundagoot es hee oba nich, waut hee aules haft fa ons jedonen un noch emma woaren deit. Hee es doa fa ons, hee haft ons sien Heiljen Jeist jeschekjt, waut ons deit Trua, Moot toospräakjen un doa emma sennen fa ons, ons halpen, wan eena no Help froagt. Woo wundascheen un leeftolich es ons wundavolla Gott nich. Soo, Lukas 12, Varsch 12: Wiels de Heilja Jeist woat junt en de selwje Stund lieren, waut jie sajen sellen. Soo, dit rät von wan eena woat niemols waut sien Nomen jesajcht woaren, wäajen eena jleeft aun Jesus. Un daut saul nich dieren, waut eena woat sajen, wan aundre eenem ut däm utloten, wäajen de selwje Stund de Heilja Jeist deit eenem lieren sajen, waut eena sajen saul. En Lukas 21, Varsch 15: Wiels ekj woa junt Mul un, wiels ekj woa junt een Mul un Weisheit jäwen, dee aul june Jäajna nich woaren wadaspräakjen un wadastonen kjennen. Soo Gott jeft ons de Weisheit un waut eena sajen saul, wan eenem daut es fälen deit. Soo eena brukt nich lang opp verut sorjen un schwoa han: Waut woaren dee von mie nu sajen, daut ekj mie nu bekjieet hab, ooda soo soo du aum Dieren. Eena mott Angst, eena mott rajchte Ehrfurcht haben fa Gott, nich fa Menschen, soo soo. Un en Johanes 14, Varsch 17: Dän Jeist von de Woarheit, dän de Welt nich kjrieen kaun, wiels dee am nich sitt, uk nich kjant. Jie oba kjanen am, wiels hee blift bie junt un woat en junt sennen. Soo, hia rät Jesus von daut de Jeist von Weisheit, de Heilje Jeist es Weisheit, dän de Welt nich kjrieen kaun. De Welt sent dietsche Menschen uk. De Welt sent aule Menschen, wäa jleewen, see doa woaren äare ieejne Relijonen nogonen. Un bloos no daut, waut äare Kjoakjen sajen, oba nich no de Bibel no un nich wadajebuaren sennen. Aule Menschen, wäa nich Wadajeburt es en Jesus Christus, es nich en Christ. Un dee kjanen dän Jeist von de Woarheit nich. Dee kjennen dän nich kjrieen. Wiels dee am nich sitt, uk nich kjant. Jie oba kjanen am. Jie Frues, jie sent Christus siene, jie sent wadajebuaren. Jie kjanen am. Un Gott kjant junt. Wiels hee blift bie junt un woat en junt sennen. Soo hee es en ons, hee wont hia bennen. Hee es soo dicht bie. Aposteljeschicht 6, 10 un 6, Varsch 10: Un see kunnen de Weisheit en däm Jeist nich wadastonen, met däm hee räd. 1. Korinta 12, Varsch 8: Wiels eenem woat derch dän Jeist daut Wuat von Weisheit jejäft, däm aundren daut Wuat von Erkjantnis derch dänselwjen Jeist. Soo derch dänselwjen Jeist, dän Heiljen Jeist, es wua wie onse Gowen kjrieen. Soo daut rät von eena kjricht daut Wuat von Weisheit, daut Wuat meent de Weisheit von Gott sien Wuat. Daut rät von wesse Menschen, daut Prädjasch un soo, Gott wudd de Weisheit von sien Wuat erkjläaren un openboaren moaken. Soo, ekj wudd junt Frues aul sea toroden, wan jie, ekj weet nich, woo jie sent en jun Läwen met een Christenläwen, wossen, woo von de Kjoakj jie foaren, ekj weet nich von, oba ekj wudd sajen, wan jie wadajebuaren sent. Ekj wia mol wadajebuaren, 7 Joa en ons Eschen. Wie wieren 7 Joa befriet, wiels ekj wadajebuaren wia. Ekj kjand nuscht von irjent aundre Kjoakjen. Ekj wist nuscht von wua ekj wull hanfoaren. Un mien Maun wull daut nich han, daut ekj sull. Soo ekj wia am jehuarsom. Daut wia nich ne Sind, jehuarsom sennen, nich no de Kjoakj foaren, soo ekj wia tus. Ekj bleef tus un bleef bie am dan aum Aunsenn. Oba ekj deed de Wäakj emma de Schreft läsen un ekj deed Gott bäden, no Prädjasch horchen dan online, waut ekj kunn, waut dan woare Prädjasch wieren, waut dee deeden de Woarheit prädjen. Doa sent mea de Dietsche, waut daut jäwen. Soo, ekj wudd junt roden, no woare Prädjasch horchen, prieft daut, no de Schreft no, aus daut stemt. Daut jäwen sea, sea väl Prädjasch opp dise Tiet, waut dee nich doonen de Woarheit prädjen. Oba Gott haft emma noch siene Deena doa fa ons, wan wie wellen de Woarheit weeten, daut wie daut kjennen. Un de Varsch rät uk von, daut wie han aule veschiedne Gowen. Daut eenje Menschen, dee vestonen sea fein en Musikj to spälen, daut Piano. Un daut fa Gott veharlichen met sien Stolt spälen. Daut es sea fein, daut es nuscht met oajch. De Bibel rät väl von Trompeeten un een Harp un irjentwaut met Musikjinstrumenten moaken. Un uk Gott haft Musikj enjefieet, hee haft daut jemoakt. Un eenje Menschen han sea dän, daut Gow, daut dee kjennen sea fein studieren, daut Gott dee daut enjejäft haft. Un aundre, dee sent sea goode Deenasche. Soo, waut emma june Gow es, doot daut, daut baste, waut jie kjennen, un toom Gott veharlichen. Un oba nich to denkjen, daut wan aundre ne aundre Gow haft aus du, ooda wan dee ne aundre haft aus, aundasch haft aus du, daut sent nu nich soo väl. Ooda to denkjen, daut wesse Gowen meenen mea aus aundre. Aule Gowen sent von Gott un derch dän Heiljen Jeist jekomen, wäa de Gowen haft jekjräajen. Un wäa Gott en Jehuarsom es un daut, waut sikj kaun doonen un waut Gott dee jejäft haft. Soo, waut emma daut es, doot bäden un sieekjen un waut june Gowen woat sennen. Aus eene Fru, onse Gowen un onse Roll es aundasch aus de Maunsmensch. Ons Gott haft ons bloos aundasch jemoakt. Un doa es nuscht met oajch. Daut meent nich, daut daut een weinja em Wieet es, de Roll von eene Fru sennen aus een Maun. Aus Maun, daut es aulebeid sea needich. Wan dee aula nu deeselwje Gow hauden, dan wudd daut aula nich schaufen. Doawäajen haft Gott Menschen veschiedne Gowen jejäft, daut daut aula toop kaun wausen un wie sellen eena dän aundren leewen soo aus ons Näakjsten un soo aus sikj selfst. Ons Näakjsten leewen soo aus sikj selfst, daut de Kjarpa von Christus, de Kjoakj, de woare jebuarne Menschen kjennen finjen un en een Jeist un Moot un Fräd läwen. Soo, doa sent een Deel mea Varzen jejäft fa Efeesa, Kapitel 1, Varsch 17 un 18. Ekj woa dee lang nich aula äwaläsen, oba ekj woa dee aula met doonen, fa dee von junt waut dan selfst wellen äwaläsen. Soo, näakjstens Jakobus 1, Varsch 5 sajcht et dit: Wan oba irjentwäm von junt Weisheit fält, dän lot von Gott froagen, dee aulem wellich jeft un nuscht veschmitt, dan woat am dee jejäft woaren. Nuscht veschmitt. Dit Wuat veschmitt woat, daut es daut doa daut sajen en de enjelsche Bibel. Et brukt daut Wuat upbraideth, daut meent daut nich, like, soo aus Gott dee deit ons nich irjentwaut veschmieten, like, du motst ieescht soo ooda soo, ooda du motst ieescht hia jehuarsom sennen, ooda du motst ieescht soo ooda soo doonen, du motst ieescht, waut emma du die kaust utdenkjen, waut du wurscht kjennen veschmieten doonen, Gott deit soo nich. Gott deit nich veschmieten, dee deit nich siene Leew aufhoolen von ons, soo aus wie Menschen doonen to aundre. Oba wan dee ieescht waut soo ooda soo deit, dan woa ekj dän ieren. Wan dee ieescht waut soo ooda soo deit, dan woa ekj dän Respakjt jäwen. Wan dee mie ieescht soo ooda soo woat, dan woa ekj dän mea Leew wiesen. Soo deit Gott nich. Gott leeft ons, wiels wie noch schwiensche, onreine Sinda sent. Gott deit nich veschmieten. Hee jeft ons de Weisheit nu aul friewellich, soo väl aus ons fälen deit. Soo, tweede Korinta, Kapitel 2, Varsch 15 bat 17. Wiels wie sent fa Gott een scheen Jeracht von Christus en dee, dee jerat woaren, un en dee, dee veloaren gonen. To de eene een Jeracht vom Doot toom Doot, to de aundre een Jeracht vom Läwen toom Läwen, un wäa es fa dit wieedich? Wiels wie sent nich soo aus väle, dee Gott sien Wuat vefaulschen, oba soo aus ut Reinheit, soo aus ut Gott, fa Gott räd wie en Christus. Daut sent nich de Mieeheit, daut sent nich de mieeschte Menschen, waut doonen Gott sien Wuat vefaulschen. Like, eenje Menschen sajen, jo, daut Wuat, daut sajcht doa soo, daut schrift doa soo en de Bibel, ekj weet daut, daut sajcht doa soo, oba ekj gleew daut nich un ekj gleew daut wudd aundasch sellen sennen. Dan doonen see sikj fa Gott stalen. Daut see gleewen, see weeten bäta aus Gott, Gott haft sien Wuat orrajcht jeschräwen. Ekj gleew daut es noch kloa, wie sent dee, waut Gott jemoakt haft, wie sent nich dee Moaka, hee es ons Moaka. Wiels wie sent fa Gott een scheen Jeracht von Christus en dee, dee jerat woaren, un dee, dee veloaren gonen. Soo fa Gott, wie sent een scheenet Jeracht to am von Christus. Un to eenje, wan dee, dee haft nich dän Heiljen Jeist, dee es daut bloos grulich jäajenaun, wan eena von de Schreft lieren deit un läsen. Daut es een Jeracht vom Doot toom Doot. Un oba to de aundre vom Läwen to Läwen. Daut es nich daut eena dan daut nu mott aundasch moaken ooda aundasch sennen ooda waut emma aus de Schreft sajcht, eena mott fa dee bäden, daut dee uk kjennen toom woaren Gloowen komen. Jakobus 1, Varsch 17. Jieda goode Gow un jieda volkomnet Jeschenkj kjemt von bowen rauf, von däm Voda von de Lichta, bie wäm kjeene Veendrunk es, uk nich een Schautenwakjsel. Soo, jieda goodet Jeschenkj un jieda goodet Dinkj en ons Läwen, waut wie han, kjemt vom Voda. Kjemt von ons Gott. Woo wundascheen es daut nich? Oba ekj frei mie eenjemol beskrusen, wan ekj doaraun denkjen doo, wan eena, jo, een Dach woat bie Gott em Himmel sennen. Hee haft soone scheene Städ doa, ooda hee deit soone scheene Städ doa fa ons reed moaken. Ekj wunda eenjemol, woo daut aules woat loten un woo daut woat sennen. Kaun eena sikj nich mol utdenkjen. Un ekj kunn waut von enne Schreft läsen, soo doa een Gaussen sennen met Golt, doa mott Stroom lopen. Ekj sach noch kjeenmol een Frumensch, waut dee soo hinjaraun es no Golt, ooda no Dinja, waut dee soo blinken doonen, soo Skalten, Ringen, aul soon Stoff. Mie interesseet soo nich, hab noch kjeenmol. Oba Gott sajcht, hee moakt soon fa eemol, waut ekj daut well aunnämen. Soo, Jakobus 3, Varsch 17: De Weisheit oba von bowen es ieeschtens rein, dan frädlich, jelink, dan lat sikj sajen, voll Barmhoatichkjeit un goode Frucht. Soo, wan von de Weisheit es, wan et von Gott kjemt, aus et von bowen es, dise Varsch sajcht, daut kaust daut priefen, kaust daut seenen, aus daut von Gott kjemt, von bowen kjemt. Soo, Jakobus 3:17: De Weisheit oba von bowen, meent von Gott, von Himmel, es ieeschtens rein. Daut es rein. Daut es nich derchenaunda jewakjselt ooda schwiensch, daut es rein. Dan es daut frädlich. Soo, daut es Peace met, daut es Fräd, daut es Frädenheit. Un dan jelind, lat sikj sajen, voll Barmhoatichkjeit un goode Frucht. Soo, waut es goode Frucht? Galata 5, Varsch 22 un 23 rät von waut goode Frucht es. Un onparteisch un onjehechelt. Onparteisch, daut es, daut dee es nich, waut daut enjelsche Wuat es, without partiality. Daut deit nich sennen, wesse Dinja sent bäta aus aundre Dinja. Like, daut deit nich, jo, un de Menschen veurdeelen, daut wesse Menschen, dee sent aula huach aunjeseenen. Okay, daut sent goot huach aunjeseenen. Un ekj meen, daut sent bätre Menschen. Von bowen kjemt von Gott daut nich. Gott deit de Menschen nich aunseenen, daut wan een Omgang en de, mank Menschen, waut emma daut mucht sennen, daut daut sent bätre Menschen. Gott kjikjt no daut Hoat un woo dee jehuarsom sent un woo dee läwen doonen. Fa am un Christus, aus woare jebuarne Menschen. Jakobus 5, Varsch 16: Bekjant eena däm aundren june Sinden un bät fa eenaunda, om daut jie jeheelt woaren. Daut Jebäd von eenem Jerajchten kaun väl, wan et ernstlich es. Eenem Jerajchten meent, waut es jerajcht jemoakt worden en Christus, wäa de woare jebuaren es, soo en Christ. Daut meent nich, daut es nu een Mensch met een beaumta Mensch, daut dee haft mea Krauft toom bäden aus de aundra Christ, dee haft nich. Wesse Menschen, Gott haft dee eene Gow jejäft, daut dee fein soo bäden kjennen. Daut es soo. Oba daut es nich bloos daut soone waut wudd aunpassen ooda irjentwaut, daut dee wudden bäta vestonen to bäden. Wie kjennen aula bäden. Krakjt doont woo weinich wie weeten to bäden, ooda wan wie nich weeten to bäden, Gott froagen. Froagen, hee sajcht eenem. Soo, daut von bekjant eena däm aundren june Sinden. Soo, dit es daut en Christus, daut wan eena wesse, eenjemol wan eena wesse Fäla schaft, met waut kjamfen deit un eena nich weet, woo von loskomen kaun, wan eena deit een aundre, nich bloos no irjentwäm, oba wan een Frint haud, wua eena kunn fa voll, wua eena wist, eena fa voll wua opp truen kunn, wua eena eenem wudd woare Rot jäwen, daut dee no Jebäda froagen. Daut es nich jemeent, daut eena daut krakjt aula mott sajen, waut eenem fält fa Jebäda, oba daut sajen. Un wan eena selfst perseenlich deit met waut strugglen, go no jun Maun, jun eejnen Maun. Froag dän: Hey, ekj struggle met dit, ekj well daut äwakomen en mien christlichet Läwen, ekj weet nich, hey, kaust du mie doamet halpen? Woascht du bäden fa mie? Un daut halpt sea väl. Soo aus ekj säd, hia sent een Varsch, ekj woa dee lang nich aula äwaläsen, ekj well nich, kaun daut daut Video saul too sea lang sennen. Daut kjennen een poa Stunden lang sennen, wan ekj dee aula äwaläsen deed. Un ekj jleew, daut woat sea scheen hia. Wan dee mau aul dee Varsch fa wesse aula jlikj en eent läsen, daut wie soo oppjeschnackt un dan daut äwahorchen. Woo wundascheen es Gott sien Wuat nich. Daut es aules, waut ons fält fa dit Läwen opp dise Welt, kaun eena finjen en Gott sien Wuat. Daut es een deep schapenda Borm, waut kjeenmol ladich woat. Soo, Spricha 14, Varsch 12: Väle jefelt sienen Wajch sea, oba om Enj fieet am dee toom Doot. Soo, dee Menschen, dee sent jlikj soo opp dän Wajch, waut see sent. Oba wan see nich, oba wan see aum rajchten Wajch sent, Enj von dän Wajch es Doot. Soton kjemt kjeenmol no eenem met Woarheit. Hee sajcht kjeenmol, okay, hey, dit waut kaust doonen, dit kaust doonen. Un hee sajcht de Woarheit, waut de Enj von dän Wajch es, wan hee dän Wajch nu es. De Deppes doot eenem aunproowen auntobeeden, waut fleeschlich un opp dise Welt es. Soo, Spricha 19, Varsch 21, sajcht soo aus dit: Daut Menschenhoat kaun väl plonen, oba bloos däm Harn sien Rot woat bestonen. Soo, wie kjennen soo väl Dinja plonen un soo denkjen, okay, wan ekj daut aules soo un soo kunn, dan wudd et aules fein schaufen. Goanich bloos met eenem sien Ehestaunt, aus et daut, ooda soo denkjen, okay, wan eenem sien Maun soo, oba met een Deel aundre Dinja, wan eenem sien Hus, ooda woo eena wonen deit, ooda waut eena selfst met strugglen deit, like, wan eena Trubbel haft met, daut eena daut Hus nich kaun, soo, fein ooda rein besorcht hoolen, aus waut eena daut wudd jlikjen. Na jo, wan ekj dan bloos dise schmocke, niee Robot Vacuum haud, dan wudd ekj mien Hus emma rein haben. Ooda wan ekj dit ooda daut haud, toom enne Kjäakj, dan wudd ekj bäta emma dit ooda dit nu komen, toom oabeiden doonen. Daut haft nuscht to doonen met de Dinja en ons Läwen, waut wie haben, daut wie bäta doonen, waut schaufen. Daut es Staup fa Staup, bätje opp eemol, eenem lieren, selfst lieren. Väle fa dise Tiet, sonda daut es beskrielich trurich. De Mejales, dee lieren nich mea opp äarem Äten mea. Daut es toom jaumren äwa de Mejales selfst un uk met dän Moment, woo see sikj wellen befrieen. Un, Mames, daut june Fliet, daut june Mejales daut lieren besorjen, daut dee de Woarheit lieren von ut de Schreft, daut dee lieren Äten moaken un aules, waut doa fält en äa Läwen, daut see een feinet, daut see sikj daut nich noch aula motten selfst lieren. Nich noch selfst ieescht belieren motten, wan see aul befriet sent, un wellen de Kjinja uk belieren, de Kjinja ieescht jekomen sent. Daut es sea, sea schwoa, sea schwoa, soont. Soo, de näakjste Varschen von de, waut ekj well läsen, waut doa aun de Kopp vehält, von Spricha 19:21, es Spricha 12, Varsch 2. Eenen gooden Maun lat de Har Goodet tookomen, oba hee vedaumt dee, dee schlajcht sent. Soo, sea väl Dinja, waut wie ons kjennen utdalen, oba daut sent dän Harn siene Wäaj, waut doa woaren stonen bliewen, soo. Froag junt selfst, doo jie dän Harn siene Wäaj nofoljen? Aus Gott siene Dochta, doo jie am jehuarsom sennen? Aus Fru, aus Mame, doo jie Tiet nämen, toom sien Wuat läsen? Soo, soo foaken. Ekj hab soo, okay, ekj well vondoag zemorjes dan ieescht mien Dinja doonen, besorjen, waut ekj well, un dan well ekj de Bibel läsen. Oba een Dach, ekj hab besorcht un jeschauft, waut ekj wull, oba ekj sie nich emol bie de Bibel jekomen. Oba, un ekj kjrieech nich haulf soo väl to doonen. Oba wan ekj daut ieeschte doo, en de Bibel ooda de Schreft läsen gonen, waut emma ekj dan fa dän Dach studieren well, ooda waut woo ekj sie dan toom läsen, ekj haud emma soo, ekj deed de Bibel gaunz derchläsen, ekj funk von 1. Mose aun, gaunz bat Openboarunk. Un dan, woo emma ekj dan Tiet haud, denkj wada mea Kapitels, ooda eent opp eemol een Dach, woo emma ekj dan Tiet haud. Un wan ekj daut ieescht doo, wada studieren, ooda waut de Kapitels äwaläsen, mien gaunza Dach späat sikj foadich, un gaunza Dach, wan ekj dan schaufen, wan ekj daut foadich hab, dan, ekj kom bloos mau toom Dinja nomen un schaufen, waut doa fält. Soo, ekj gloow, daut es aules waut vondoag. Ekj hop, daut es goot un seenen. Gott sien Wuat es soo sea, sea wundafoll un scheen. Ekj leew Gott sien Wuat sea. Un aus Christ, daut es needich, daut wie de Bibel studieren doonen, daut wie lieren kjennen von wäa Jesus es. Hee es nich de stola Maun, waut de Bibel lieet, wie sellen mol Fäla moaken, hee eenem strofen kaun. Soo väl von ons haben soone hoade Vodasch jehaut, ooda Mames, ooda waut emma. Ooda wan wie sent meistens bie Grootelren oppjebrocht worden, daut, ooda waut emma. Wie haben een Hus jehaut, wua sea hoat jehorcht woat. Un dan denkj eena dan foaken soo, daut es veleicht wäa Gott es. Daut es oba nich. Daut de Bibel läsen un studieren un läsen, woo leeftolich un Metliedensgott oba nich es. Soo, daut es aules waut von vondoag. Välmol dankscheen, bat näakjstemol un Gott sien Säajen met junt aula.